Mei, ïa kane ka tupia. Pai bau pek. Thok mama manu ba ai. Ai ma nga me yang ban die Christmas. Hato shim ïa nga kumne. Manya thok mama bi ma nga. Shisha. Ban trei ma nga me. Ma nga leit cukup angel sha. Ki khubor ka Batesi TV. Ka um dih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma, ha ka 17 tarik u Ïaïong 2026, u la ïakynduh ïa ki dkhot jong ka Achik Literary Society ha Tura, ban pynsngew halor ka jingshim rai jong ka sorkar ban pynrung ïa ka ktien Khasi bad Garo, kum ki ktien sorkar jong ka jylla Meghalaya, nalor ka ktien English. Ha kane ka jingïakynduh, u Myntri Rangbah u la pan jingkyrshan ïa ka Achik Literary Society, ha kaba ïadei bad ka jingshna ïa ki rule, khnang ban ïoh pyntreikam pura, bad kumjuh ruh ban pynkhlaiñ ïa ka jingdawa ïa ka sorkar pdeng ban pynrung ïa ka ktien Khasi bad Garo ha ka khyrnit ba phra jong ka riti synshar ka ri. Ma·sia wa, ukon ang jin salo wa katachim, means wa list katachim bisongni. Mane wa reply bisongni katachim na. So wano dongja nikemen chingaba sandiachok. Unon anga Home Secretary ara sir, wa list dongja. For whatever reason, maybe some typo, maiba wa, but chingni internal list-de donga. Wa somoi lagana ha. Ba angara wa public conception-na, perception-na manderangde sobaikoba politics ka·pin. Deba sa ada request, na·songko request ka·chok. Angnimung dakbo, so that it is clear aro sure na. Deba angni suggestion-de regularly person program dakemung Delhi-chide move ka·ebo. Every 3 months, 6 months, jechiko man·a mo, I mean, just support dakemung. Sing notani bidingoba, apalbate watna gita, ki·taprangko sena gita encourage ka·enga aro workshop-rangko chinga mongsongbate da·ode college level-o skie on·na gita ia rongrangba chinga program-rangko fix ka·aha chingni calendar of events-o. Wekenba una agreba chinga seminar, jean an·chingni ku·sik baksa nangchapgipa gipin ku·sikrangko pamikenba chinga seminar on·na gita plan ka·enga. Wekenba da·o re·baenggipa October jao chinga annual conference-ko on·nasienga, unaba chinga proposal-ko ra·baenga chingsa. Unikode, indakon ara. Building-na, oe building-na sir. Deba jatha jenga su ko de. Dakenga. An·chingko saba guide ka·na man·ode mo, then ia napa dake kerket ko nia ko na ino wako an·ching bisongni side-ni an·ching sandiatemung bisongni aganata an·ching dakna man·na nambate, I think. Mane an·ching da·o ino chanchina ko dakoba uchi bisong ra·chakna man·jaode. Daba ortho dongjaba. So what's that? So what is the overall infrastructure, research facility, wa bun ko chingara mairike improve ka·na man·gen, mairike institutionalize, name aro nambate institutionalize ka·na man·gen. Wako chingara discuss ka·na man·gen. So after the ordinance gets the assent of the governor, or SL come up ino chingna information na·song Shillong-o gronge discuss ka·na. Deba da·ode kali ko officially pass ka·ako anga personally na·songna u·iatna, other than so come up. Means na·songni society-ni taba, aro obviously jatni taba namen ong·gen significant step wa. Ka·sin ka·sin chinga exam-rangko chinga, obviously, MPSC exam, DSC exam-ko chinga English and Garo, English, Garo, Khasi, like, chinga wa gimikko dakna chingni ko soni ma. So in fact, first thing will be the next assembly chinga gital building-chi napon, gital building, chinga gital assembly, chinga session-ko man·gen, autumn session-ko. Wa autumn session-o MLA-rang man·gen Khasi Garo-chi debate ka·na. Ian first time, okay. Unasa chinga ordinance-ko chinga ja·ku de·e chinga ko ngechin implement ka·na man·gen ia session-o. Maina chinga da·o gital assembly napenga, gital assembly napenga, ka·enga. Ia script-ni bidingo ara chingna a·songade a·song hajimni ong·pana nange, maibona re·bana man·jata ka·enga. Ia chingna Chari Roman script-kon jakkale mo tari dakbatenga ma, mai dake tari. No, basically angaba name bisongkode ma·sijaenga, maia maia dakbatenga. Deba ultimately wa mai distinction-ko nangia. That iara Roman-oba means, I mean, which are similarity-oba, it is distinct. Wala bakko mesokna sa, maichachi mesokna man·gen basa, itu basa chingde. Phonetic symbols-rangko. Oe, correct, oe, one phonetic symbols rangko. Glottal stop-rangko. Oe, deba wasan ge·sasan mo, na grade jenga. Ukoba chinga progress ka·sa. So iarangko nangenga. Aro wa short P, short. So angni personal opinion-de da·o immediately-ko dakna man·jaoba, da·o activity-rangko ching skang a·bachengna, bariatna, organize ka·na, push ka·na mo. Wani gisepo iakoba ka·sin ka·sin an·ching, say for example,